Ө-шуһу модна эдл-ахун региональн заллтын бюджет ирх җилд эн җиллә дүңцүлхлә 4 хүвд икдхмн. Тер тоод «Ө-шуһу мод хадһллһн» гидг федеральн төсвин керг-үүлдврмүд күцәлһнд йилһгдҗәх мөңгн бас икдхмн. Терүнә медлд 1050 гектар аһуд мод суулһна, түүмрәс саглулһна, санитарн эмнүллһнә керг-үүлдврмүд күцәгдхмн болн көдләчнрин җалвин саң икдүлхмн. Цуг эн төрмүд Москвад Хальмгин вице-премьер Дмитрий Трапезников болн таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк йиртмҗ харлһна министр Очир Джамбинов Әрәсән Рослесхозин һардач Иван Советниковла болсн харһлтд хаһлгдв. Тер мет харһлтд орлцачнр мана таңһчд мод суулһна халхд номин, аналитическ шинҗллһнә болн дамшлтын көдлмш күцәлһнә тускар үгцв. Бас тер мет ирх җилд 1000 гектар һазрт Әрәсән талдан регионмудас мод суулһна көдлмш кех арһин тускар күүндвр болв. Селәдин болн балһсдын эргндк һазрт мод суулһн, усна болн нань чигн талдан йиртмҗин объектс бүрдәлһн, көдәрҗәх һазриг батрулһна төлә урһмлмуд тәрлһ, тогтсн бәәдлиг ясрулһнд, тер тоод селәнә эдл-ахуд туслхмн. Шишлң цергә керг-үүлдврин ветеранмуд шин эрдм дасч авч чадҗана. «Профессия цифра» гидг төсвин медлд цергчнрин сурһулин төлә сән таал тогтагдхмн. Эн төсв күцәхин төлә Әрәсән 10 субъект шүүҗ авгдв. Теднә тоод Хальмг Таңһч орв. Төсвд орлцхин төлә «Көдлмш Әрәсәд» гидг сайтд эрлһән орулҗ өгх кергтә. Шин эрдм даслһн 72 частан очн-заочн кевәр болна. Сурһулин хөөн цергчнр мергҗлтән өөдлүлснә туск итл цаас авхмн. Региональн зууҗлачнрин дөңгәр эдн көдлмш олҗ авч чадхмн. «Цаһан мөңгн һацур» гидг нерәдлһтәһәр медәтнрт байр белглһнә буйнч седклин керг-үүлдвр эклв. Терүнд орлцад ах үйин улст шин җилин өмн өргнд цаһан седклән болн килмҗән тусхаҗ болхмн. Олна дөңнлһнә штабд шишлң яршг бәәнә. Терүнд күн болһн олн зүсн белг авч ирҗ чадҗана. Хальмгин иргнмүд Әрәсән зөв-йос харлһна органмудын зергләнд орҗ чадҗана. Әрәсән МВД-н Элст балһснд үүлддг заллтын 18-ас авн 50 нас күртл насна улст, тер тоод эднә өрк-бүлмүдин гешүдт, поликлиникст өңгәр медицинск туслмҗ авхиг, гемин уршгар цаг зуур эс көдлсн цаасн 100% даахиг, Әрәсән МВД-н амрлһна гермүдт болн санаторьмудт путевкар теткхин болн гер-бүүр хулдҗ авлһнд эс гиҗ тосхлһнд нег дәкҗ демин мөңг өгхин туск даавран күцәх иткүлҗәнә. Олна дөңнлтин штабд саглулһна хойр керг-үүлдвр болв. Эннь «Шүүврән эврән ке» гидг таңһчин баһчудын конференц болн «Терроризмин тускар бидн ю меднәвидн» гидг семинар. Хальмгин дотр-дундын кергүдин министерствин экстремизмәс хөрлһнә төвин, таңһчин сурһуль-эрдмин болн номин, сойлын болн зуульчллһна министерствин мергҗлтс лекц умшв. Эн керг-үүлдврин һол күслнь баһчудыг экстремизмәс хөрлһн болн саглулһн, келн улс хоорндк харлца таал тогталһн, төрскнч сурһмҗ өглһн болн төсвртә болхиг зааҗ өглһн бәәсмн. Конференцд болн семинарт дунд шишлң сурһулин бүрдәцсин болн Басан Городовиковин нертә Хальмг университетин оютнр орлцв. Алтана Басангова Әрәсән хамцу командын ханьд нарт делкән марһанд 61 килин категорьд орлцад диилвр бәрв. Марһанд 27 орн-нутгудас ут тоодан 400 спортсмен орлцв. Ода спортсменк дарук марһанд белдвр эклсн бәәнә. Үкр сарин 25-ас авн бар сарин 5 күртл Басангова Южно-Сахалинскд болх Әрәсән марһанд орлцхмн. Астраханск областьд «Икрянинский» гидг спортивн комплексин улд үйн наста спортсменмүд тхэквондон бәәтхә пхумсэ гидг әңгд күцәмҗтәһәр эв-дован үзүлв. Энтн тхэквондон кев-янзин болн техническ искусствин тускар медүллһнә комплекс болна. Марһана ашар таңһчин хамцу команд хойрдгч орм эзлв. Күүкд-көвүд 13 алтн, нег цаһан болн зурһан күрл мөңгн медаль шүүҗ авв. Зәрм үйн наста спортсменмүдин төлә эн марһан таңһчин меҗә һатц болсн түрүн марһан болв. Эдн сәәнәр белдвр кеснә ашт эднә эв-дов батрад, техникс ясрад бәәнә. Энүг бичкдүд темдглсн деер тренермүд бас терүг темдглнә. Руслан Самтонов эврәннь сурһульчнриг марһанд авч ирсн деерән зарһч болҗ үүлдв. Цергә искусствар соньмслһн энтн цогц-махмуд батрулһн болн бийән харслһн болна. Ода күн болһн эн спортар соньмсч чадҗана. «Духом сильны и едины» гидг төсвин медлд гемтә-шалтгта улсин төлә адаптивн тхэквондон багмуд бүрдәгдв. Терүнд орлцачнр төлә цогц-махмудан батрулһна, киигн гимнастикин, шишлң керглц, һар-көләрн олн зүсн техник күцәлһнә даалһврмуд кенә. Хальмгт тхэквондо делгрүлһн спортивн сойл болн әмтнә эрүл-менд батрулһна чинртә халхнь болна. Чидл, эв болн бийән бәрлһн — цуг энтн спортсменмүдт болн цуг улст туслдг тхэквондон күцәмҗ болна.